Tu'a danong so'o lete eta golo ka'eng. Lami latung bo taung nitu, nitu kat hitu. Wura ise. Wura hitu. Toe ko baen hitu ga. Ca kole ya tae dise, ca kole ya, nggo tae dise ya apa maksudn wura agu ceki. Apa bedan? Cama ko toe ise? Nggitu. Nggo co'o wura, nggo co'o hitu. Tombo wura ho'o lite ga dengan ceki. Wura ho'o manga ta koe nggo wuran. Poti-poti toe jelas. Manga turunan dite ko? Hitu memang keturunan dite. Landing toe ma jelas ise danong. Toe ma bae lite ga? Toe ma jelas nggo hia danong hia ho'o. Ceing eman. Empo toe ma bae lite ise ga. Mata kole mata kat one salang, le puar. Hitu kat hitu wura. Tapi ya, tapi empo dite kin. Toe bae lite. Toe bae lite ga. Ise ema danong ga ceki. Sala ta ceki agu wura sala. Harusnya. Ceki. Ya, eme ceki hitu bae hitu ni. Bae lite. Bae lite ngasang. Ema lopo neho dami Pite, ema lopo dami, ema dami ise lopo Tolo. Bae lite. Bae ngasang. Repeng kid, bae boan. Tara ngasang nganceng. Boa manga, berarti hitu bo ceki hitu ngasang. Ende ema dite, ase kae dite pa'ang be le, ata bae, ata repeng lite. Eme wura bo ga toe keta. Mungkin ca angkatan usia Adam. Ca angkatan usia Adam. Tapi manga ne zaman-zaman ho'o ne ngoeng tombo le wura, boet nggo le wura. Ceki wura boet le, ai bom bae libat. Kola koe. Ai manga boa ko toe, mata le. Toe ma bae nggo ceing eman, ceing enden. Mora kat hitu, mata toe ma mo. Ise hitu wura. Wura. Dengan ceki, wura. Tapi manga kid hubungan agu ite dise. Hanya karena le toe bae. Ai danong ta. Lata tu'a danong so'o lete eta golo ka'eng. Lami latung bo taung nitu, nitu kat hitu. Wura ise. Wura hitu. Toe ko baen hitu ga. Luar biasa, luar biasa. Terima kasih banyak. Wali di'a ya, Ema Huber. Jadi ya, reweng dite, sangged penjelasan dite terkait dengan apa rei dami bo, eme ne istilah, haeng keta wake le lite kaer, sampe keta ya nang keta ya pu'un lite ya ungkur tuluk, nenggitu. Jadi ya wali di'a, tiba di'a mose delek latang te pate ho'o. Ho'o ema, ase kae, wan koe etan tu'a ne temu tana lino, ce'e ne temu tana Manggarai nia wan ka'eng. Hitus bo reweng dami ce'e mai Pagal. Jadi ya cumang daku leso ho'o agu Ema Huber. Jadi ya cama dite one tana Manggarai ho'o, ata ya bae agu mopo pecing, ata bae sake, kukut ruku adat Manggarai, kuni agu kalo, serong dise empo, mbate dise ame. Jadi ya bengkes kali ga porong olo-olo tombo so'o lite, tombo olo-olo. Jadi ya tunti kemuning lite ngger musi, jadi ya pake agu lerong lite du nia cekeng lonto leok, lonto cama, one ka'eng cama, cekeng te acara adat one ya mbaru bate ka'eng, golo tara lonto dite, jadi ya ho'os go'et ata nganceng pake agu lut lorong pake lite, gitu. Hitu kanang one leso ho'o, one mai cear cumpe, curup mbolong, lonto cama one leso ho'o. Jadi mudah-mudahan tiba di'a lite sina, agu aseng dite le. Wali di'a, tabe. Wura ho'o lite ga dengan ceki. Wura ho'o manga ta koe nggo wuran. Poti-poti toe jelas. Manga turunan dite ko? Hitu memang keturunan dite. Landing toe ma bae lite. Jelas ise danong. Toe ma bae lite ga? Toe ma jelas nggo hia danong hia ho'o. Ceing eman. Empo toe ma bae lite ise ga. Mata kole mata kat one salang, le puar. Hitu kat hitu wura. Tapi ya, tapi empo dite kin. Toe bae lite. Toe bae lite ga. Ise ema danong ga ceki. Sala ta ceki agu wura sala. Harusnya. Ceki hitu bae hitu ni. Bae lite. Bae lite ngasang. Ema lopo neho dami Pite, ema lopo dami, ema dami ise lopo Tolo. Bae lite. Bae ngasang. Repeng kid, bae boan. Tara ngasang nganceng. Boa manga, berarti hitu bo ceki hitu ngasang. Ende ema dite, ase kae dite pa'ang be le, ata bae, ata repeng lite. Eme wura bo ga toe keta. Mungkin ca angkatan usia Adam. Ca angkatan usia Adam. Tapi manga ne zaman-zaman ho'o ne ngoeng tombo le wura, boet nggo le wura. Ceki wura boet le, ai bom bae libat. Kola koe. Ai manga boa ko toe, mata le. Toe ma bae nggo ceing eman, ceing enden. Mora kat hitu, mata toe ma mo. Ise hitu wura. Wura. Dengan ceki, wura. Tapi manga kid hubungan agu ite dise. Hanya karena le toe bae, ai danong ta. Lata tu'a danong so'o lete eta golo ka'eng. Lami latung bo taung nitu, nitu kat hitu. Wura ise. Wura hitu. Toe ko baen hitu ga. Luar biasa, luar biasa. Terima kasih banyak. Wali di'a ya, Ema Huber. Jadi ya, reweng dite, sangged penjelasan dite terkait dengan apa rei dami bo, eme ne istilah dite, haeng keta wake le lite kaer, sampe keta ya nang keta ya pu'un lite ya ungkur tuluk, nenggitu. Jadi ya wali di'a, tiba di'a mose delek latang te pate ho'o. Ho'o bo ga tombo cear cumpe. Ende ema, ase kae, wan koe etan tu'a ne temu tana lino, ce'e ne temu tana Manggarai nia wan ka'eng. Hitus bo reweng dami ce'e mai Pagal. Jadi ya cumang daku leso ho'o agu Ema Huber. Jadi ya cama dite one tana Manggarai ho'o, ata ya bae agu mopo pecing, ata bae sake, kukut ruku adat Manggarai, kuni agu kalo, serong dise empo, mbate dise ame. Jadi ya bengkes kali ga ya porong olo-olo tombo so'o lite, tombo olo-olo. Jadi ya tunti kemuning lite ngger musi, jadi ya pake agu lerong lite du nia cekeng lonto leok, lonto cama, one ka'eng cama, cekeng te acara adat one ya mbaru bate ka'eng, golo tara lonto dite, jadi ya ho'os go'et ata nganceng pake agu lut lorong pake lite, gitu. Hitu kanang one leso ho'o, one mai cear cumpe, curup mbolong, lonto cama one leso ho'o. Jadi mudah-mudahan tiba di'a lite sina, agu aseng dite le. Wali di'a, tabe leso ho'o. Hitus bo